ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī tā te Atua i faʻafānaʻo ai ia tātou, e tā mātou ïa e hinaʻaro nei, te haʻamāuruuru maitaʻi ia tātou, tātou tei hōroʻa i tō tātou taime, ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa ʻāmui i te parau a tō tātou Atua. E ʻo tā mātou ïa e hinaʻaro nei i te faʻaitoito faʻahou ia tātou, ʻia rave mai tātou i te parau a te Atua, ʻo ia te mau mōhiʻa nō tātou, nō te arataʻiraʻa ia tātou i roto i te ʻiteraʻa i te hinaʻaro o te Atua nō tātou i teie nei poʻipoʻi, i teie mahana tāʻatoʻa, e tā mātou ïa i ʻite, nā roto i tā tātou pū haʻapurororaʻa. E faʻatae nei ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi, i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Iesu Mesia, ʻo ia te tumu tātou e fārerei ai i teie pō, teie mahana, teie poʻipoʻi, e teie hōʻē hora faʻataʻahia nō tātou. ʻIa nehenehe ā tātou ʻia faʻateitei i te iʻoa o tō tātou Fatu, ʻo ia tei hoʻo ia tātou i raro aʻe i te tītīraʻa o te hara. I te mau vāhi atoʻa ʻoutou e faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, fāriʻi mai i tō mātou tāpaʻo aroha, mai roto mai i tā tātou pū haʻapurororaʻa, mai roto mai i tō tātou tāvini Papi Willie. Papi Willie, ʻia ora na, e tae noa atu ʻo rātou e haʻapaʻo ra i tā tātou faʻanahoraʻa o te roro uira, e ʻo vau iho nei. Nō reira, eʻita tātou e haʻamarirau, tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, nehenehe tātou e niuniu mai, nehenehe teie, niuniu nā tātou. E ʻua ʻite tātou ē, ʻua tae ia tātou i te mahana hopeʻa, e tomo atu ai tātou i roto i te ineineraʻa o te fenua Tāpati. Nō reira tōna auraʻa, teie ïa te mahana hopeʻa nō teie hepetoma, tātou e fārerei ai, e teie hepetoma i mua nei, tē vai ra hoʻi ïa te mau rauti, nā rātou ïa e rauti mai ia tātou i roto aʻe i te parau a tō tātou Atua. Nō teie nei rā taime, nā mua tātou e haere ai i roto i tā tātou parau, faʻaoti ʻoe i tō tātou pure, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua maitaʻi, māuruuru faʻahou ā nō teie nei maitaʻi, tā ʻoe i faʻafānaʻo ia mātou i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe ā ʻoe te Atua e haʻapiʻi faʻahou mai ia mātou, tā ʻoe mau tamariʻi, ʻia nehenehe ā mātou te Atua ʻia faʻaroʻo faʻahou ā i tā ʻoe parau mau. Nō reira e te Atua, tē vaiiho nei mātou ia mātou ʻia arataʻihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, tō mātou ïa ʻorometua, nāna e hōroʻa mai ia mātou i te ʻite, i te paʻari, i te parau mau nā ʻoe ra, e hau roa atu e te Atua, nā ʻoe e haʻamaitaʻi, faʻaineine i tō mātou ʻāʻau i te fāriʻiraʻa ia ʻoe, nā roto i tā ʻoe parau, e tō mātou Fatu. Nō reira māua tō ʻoe tāvini, Papi Willie, tē vaiiho nei māua ia māua nā ʻoe e arataʻi, ʻia nehenehe tō ʻoe iʻoa ʻia faʻateiteihia, ʻeiaha rā tō māua, e tō mātou Fatu. Tā māua ïa pure, tā mātou ïa aniraʻa i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Iesu, tā mātou i here e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Papi Willie, inanahi nei ʻua tuatāpapa mai na tāua i te parau nō Ioane Papetito, ʻoia hoʻi ʻo tei tauhia ana hoʻi te parau nō Ioane Papetito, e ʻua fānau mai teie ʻaito o te faʻaroʻo, e ʻua faʻatupu ʻōna i te hinaʻaro o te Atua, e te papetito a Ioane Papetito nei, tē piʻi ra ïa Ioane i te mau taʻata atoʻa i te tātarahapa, te papetito ïa i te tātarahapa, e i muri mai i te reira, tē parau ra i roto i te ʻīrava 8, Mataio te pene 3, e te tauiraʻa ïa te parau o tō tātou oraraʻa. Nō te mea, te tātarahapa e tūraʻi ʻōna ia tātou i roto i terā manaʻo ē, e taui tō tātou oraraʻa, tōna auraʻa, e ora ia tātou i tō tātou oraraʻa o te pātireia. Nā, Papi Willie, aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e fānaʻo ai mai i roto i te faʻahaʻamanaʻoraʻa nā tā tātou parau inanahi nei, hou tāua e haere ai i roto i teie tumu parau nō tātou i teie poʻipoʻi? E, parau mātāmua, ʻia ora na faʻahou tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou i te tumu parau tā tātou i tuatāpapa inanahi ra. Nō te reira, ʻo te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i tō tātou Atua ʻo tei poiete ia tātou. Teie nei, nāhea paʻi tātou te hoʻi-faʻahou-raʻa i te Atua ra? E au ïa teie ʻohipa ʻia tupu i roto i tō tātou oraraʻa, nō te reira, te faʻaʻāfaroraʻa tātou ia tātou iho, te mau metua e te mau tamariʻi, te mau tamariʻi e te mau metua, ʻia nehenehe ʻia faʻatupuhia te hōʻē pupu taʻata taʻa ʻē, nō te hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu Faʻaora ʻo Iesu Mesia i roto i teie nei ao. E mai te peu ē tē hōroʻa mai ra te parau nā te Atua i te tahi mau faʻaitoitoraʻa taʻa ʻē nā tātou i teie mahana, teie nei e au ïa ia tātou ʻia haʻamanaʻo ē, e taoʻa noa tātou mai roto mai i te poieteraʻa tā te Atua i poiete mai ia tātou, e i rave ra ʻia nehenehe te Mesia ʻia ʻitehia i roto pū i te mau taʻata atoʻa e pārahi nei i roto i te fenua. E ia tātou ʻia faʻaʻite i tōna iʻoa, i te vāhi tei reira tātou, i te vāhi haʻatiʻa mai ia tātou, i te vāhi ātea atu ia tātou, te auraʻa i roto i teie manaʻo nei. Te parau ïa tā Ietu i faʻahiti i roto i te Mataio i te pene 28 mai te ʻīrava 19 e tae atu i te ʻīrava 20. Haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa, e faʻariro i te mau taʻata atoʻa ʻei pipi, ma te haʻapiʻi atu ia rātou i te mau mea atoʻa tāʻu i haʻapiʻi atu ia ʻoutou nei, inaha, tei pīhaʻi iho ia ʻoutou e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Māuruuru maitaʻi, e te reira te mau manaʻo tei arataʻihia mai tātou i teie poʻi, i teie inanahi nei. E ʻoia mau i roto hoʻi i terā manaʻo e pūʻoi mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻOia hoʻi te fā paʻi i roto i tā Ioane pororaʻa, tā Ietu pororaʻa, tā tātou faʻaʻiteraʻa. ʻOia hoʻi, tātarahapa ia tātou, tōna auraʻa e hoʻi i te Atua, nō te aha, tē haʻapāpū ra Ioane ē, nō te mea tē fātata mai ra te pātireia o te Atua. Nō reira, e au ia tātou ʻia māramarama, Papi Willie, ʻia hoʻi roa anaʻe tāua i roto paʻi i te parau o te oraraʻa o teie nei ao, faʻaʻitehia i niʻa i roto i teie ariʻi nō Nepukaneta, ʻoia hoʻi nā roto i teie tiʻi, tā Nepukaneta i ʻite, tā te Atua i hōroʻa i te auraʻa o teie nei, te tātararaʻa o teie nei taʻoto, e te auraʻa atoʻa o taua taʻoto ra. E tē ʻite ra tātou ē, e pae tuhaʻa rarahi e vai ra i roto i te oraraʻa o teie nei ao. Te parau nō Papuronia, ʻua oti ia tōna parau. Te parau nō Mete Peretia, ʻua oti atoʻa ia tōna parau. Te parau nō te pātireia Hereni, ʻua mau atoʻa ia tōna parau. Te parau nō Roma, ʻua oti atoʻa ia tōna parau. E nō tātou i teie mahana, tei roto ia tātou i te parau nō te manimani ʻāvae. Tōna auraʻa, tei roto roa tātou i te anotau hopeʻa o teie nei ao. E tē ora ra tātou i roto. E i muri mai i te reira, terā ia ʻōfaʻi tē māhia mai, mai roto mai i te hōʻē vāhi, ʻaita e ʻitehia nō hea rā. E te parau ra o te Atua ia Taniera e parau atu i te ariʻi i taua pātireia ra, ʻo te pātireia mure ʻore ia o te Atua. E te reira tā tātou e tīaʻi nei i teie mahana. E te parau ra o Ioane Papetito i roto i tāna parauraʻa ē, tāna pororaʻa ē, tātarahapa. Tōna auraʻa, e hoʻi i te Atua. Nō te aha? Faʻaineine ia tātou, nō te mea tē fā mai ra te pae o te pātireia, e te reira pātireia, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa. Te reira pātireia, nō tātou ia, te mau taeaʻe, mau tuahine e faʻaroʻo mai nei i tā tātou parau, nō te mea i roto i te manaʻo tā Ioane i parau i roto i te Ioane i te pene 3 ʻīrava 16, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao. E te pātireia tā te Atua i faʻaineine, terā ia parau tā Ietu i faʻahiti i roto i te Ioane, te pene 14, ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 3, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi ia Ietu. E rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra, ʻahiri ʻaita ra, e parau atu ia vau ia tātou ē, haere au e faʻaineine, e oti anaʻe, te parau ra Ietu, e oti anaʻe, e hoʻi mai ʻoia ia tātou nō te arataʻi i roto i terā pātireia tā Ioane e haʻapiʻi nei ia tātou i teie poʻipoʻi. ʻOia hoʻi i roto i terā manaʻo ē, tē fātata mai ra te pātireia o tō tātou Atua, Papi Willie. E, ʻoia. Mā te miti noa. I roto paʻi i teie mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra, hinaʻaro e rave noa mai te tahi ʻīrava, terā ʻīrava, ʻīrava 44, mai te peu ʻaita vau e hape ra, i roto i te pene 2 o te puta perofeta Taniera. Nā ʻō ra paʻi i teie manaʻo nei, ʻia tae i te anotau o taua mau ariʻi ra, te Atua e faʻatupu ai te hōʻē pātireia, ʻaita ʻoia e mou faʻahou, e mou teie, e vai ra terā e a muri noa atu. Te uiraʻa tā tātou e nehenehe e ui, i roto paʻi i terā parau, e tei hea paʻi ia pātireia terā, tā te perofeta Taniera e parau ra ē, eʻita te reira pātireia e mou, ʻāreʻa rā teie, mai tā ʻoe ʻorometua e faʻahiti ra, i roto i te pātireia o Papuronia, ʻaita faʻahou ʻoia i teie mahana e faʻatere nei. Pātireia Metaia Peretia hōʻē ā huru, pātireia Hereni hōʻē ā huru, pātireia Roma hōʻē ā huru. E nehenehe atoʻa tātou e parau ē, teie pātireia i niʻa i te manimani ʻāvae, ʻo tei haʻamata mai, mai roto mai nā pātireia 10, e i fānau ai teie nā pātireia 10, i teie mahana, tei niʻa ia i te fāito e 27. E te taʻatoʻaraʻa o te mau parau ʻāpī tā tātou e faʻaroʻo nei i te mau ahiahi atoʻa, nō roto mai ia teie faʻanahoraʻa nō te pae fenua ʻEuropa mā, ʻoia hoʻi te tāʻatiraʻa o te pae fenua ʻEuropa mā, i te ʻimiraʻa i te rāveʻa nō te faʻaʻāfaroraʻa i rātou, rātou iho. Nō te mea tē nā ʻō ra te Pīpīria, e riro rātou i te ʻore e fētiʻi, mai te araea e ʻore e fētiʻi e te ʻāuri. Teie nei, tātou i teie mahana, mai te peu e mai roto mai teie nā pātireia e 27 i teie mahana, ʻo rātou ʻo tei nā roto mai i teie nā pātireia 10, ʻua ʻitehia mai tātou i roto i teie nā pātireia e 27 i teie mahana e vai nei, e mai roto mai teie nā pātireia e 27, tātou te vai atoʻa ra. E aha tā tātou tāpura ʻohipa? Te faʻaʻāfaroraʻa ia i te mau fifi e fifihia ra e tō ʻEuropa i teie mahana? ʻAita. Vaiiho tātou nā te poritita te reira ʻohipa e faʻaʻāfaro. Te mea rā tā tātou e ia rave, maoti rā, ʻo te faʻaararaʻa ia i teie nā pātireia e 27 i teie mahana, e ʻua fātata tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia i te hoʻi mai. Māuruuru maitaʻi, e te parau ia tā Ioane e parau ra ia tātou i teie poʻipoʻi, e faʻaineine ia tātou nō teie pātireia. E mea nāfea ia tātou i teie mahana, i te faʻaineineraʻa ia tātou nō terā pātireia e fātata mai nei ia tātou? Tōna auraʻa, hōʻē nō tātou hōʻē hiʻoraʻa. Mai te peu e hinaʻaro tātou e reva nā te ara, e faʻaineine hoʻi ia tātou ia tātou, nā mua terā mahana e tae mai ē. ʻUa ineine maitaʻi anaʻe tātou, tae mai terā mahana, ʻua reva ia tātou, hōʻē atoʻa ia parau i ʻō nei. Te vāhi fifi noa, tē parau ra paʻi te mau pipi ia Ietu, i te Fatu, e faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou i te taime ʻa tupu ai te reira, te reira faʻanahoraʻa. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Mataio te pene 24, tē parau ra Ietu, ʻāreʻa te reira hora e te reira taime, ʻore roa te taʻata e ʻite, tōʻu anaʻe rā Metua i te ao ra, ʻo tē ʻite i taua mahana ra. Te mea rā tā Ietu e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i teie poʻipoʻi, tē parau ra paʻi ʻo Ietu ē, ʻia ineine noa tātou i te mahana, ʻia ineine tātou i te mahana manaʻo-ʻore-hia e tae mai ai tō tātou Fatu. E te reira, te faʻaineineraʻa ia tātou, Papi Willie, e te reira paha te mea e au ia tāua ʻia haʻapāpū maitaʻi, mea nāfea paʻi tātou i te faʻaineineraʻa ia tātou. I roto i tā tātou arataʻiraʻa manaʻo o te Haʻapiʻiraʻa Tāpati, tē tātara mai ra te tahi manaʻo tā Ioane hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, Ioane Papetito, i roto i te Ruta i te pene 7, ʻīrava 29. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua faʻaʻite anaʻe te taʻata e te mau terona atoʻa i faʻaroʻo ia Ioane ra i te Atua, ʻo rātou i papetitohia i te papetito nā Ioane. Tōna auraʻa, ʻoia paʻi teie mau taʻata, teie mau terona e parauhia ra, e mau taʻata teie mea riri-roa-hia rātou i roto i te parau o tō rātou oraraʻa. E parau paʻi tātou, e mau feiā terā ʻo tē haere e ʻohi te tute, nā roto i te mau ʻutuāfare nō te hōpoi nā Roma. Hōʻē tāʻu hinaʻaro ra e paraparau nō tātou, teie taʻata ʻua parauhia ra Tataio, taʻata poto roa teie. Mea au roa nāʻu i te tahi faʻaroʻo ia hīmene, mai rātou i terā hīmene nō Tataio. Terā rā, noa atu terā poto, e hoa, e taʻata fifi tō hoa teie. Nāhea ʻōna te riroraʻa mai ʻei taʻata moni? Mai te peu e tāʻu tute e tauatini tārā, ia tāʻu e hōroʻa nā Roma, haere mai ia ʻo Tataio e parau ē, e 2 tauatini, 1 tauatini nāna, hōʻē nā Roma, e mea nā reira. E parau paʻi tātou e mau taʻata ia teie. Mau taʻata ia teie, e tē parau ra rā tā tātou pipi, tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi ē, tō rātou faʻaroʻoraʻa ia Ioane i te pororaʻa i te parau o te ʻevaneria, pūtapū roa tō rātou ʻāʻau. E aha te ʻohipa o tā rātou i rave? Fāriʻi atu ra rātou i te Atua. E aha te ʻohipa tā Ioane i rave? Papetito ihora ia rātou i te matararaʻa o tā rātou hara, Papi Willie. E, mai te peu e ʻua rave ʻo Ioane i te reira ʻohipa i niʻa iho i te mau taʻata ʻo tē fāriʻi i tāna parau, nō te mea tāna parau e ʻere, tāna parau e nāna iho e parau ra, nō ʻō mai te Metia ra. E, ʻaita, ʻaita te parau nō te fifi o te taʻata i tuatāpapahia. Te auraʻa, ʻua ʻite ʻo Ioane Papetito i te huru o teie mau taʻata tei haere mai iāna ra, e te mea rā ʻo tei taui i te oraraʻa o teie mau taʻata, maoti rā, tō rātou ia ʻiteraʻa ē, nā Ietu i faʻaʻore i tā rātou hara. Nō reira, ʻua ʻite atoʻa tātou i teie ʻohipa. E mea rahi atoʻa te taʻata tei peʻe i te haʻapiʻiraʻa a Ioane Papetito i hōroʻa ia rātou, nō te mea, tē tiʻaturi ra rātou i roto i te mana faʻaora tā te Metia i hōroʻa mai i roto ia rātou, ʻia nehenehe tā rātou mau peu i rave nei mūtaʻa iho, tā rātou hara i rave nei mūtaʻa iho, ʻia nehenehe ʻia faʻaʻorehia. E nā roto i te reira faʻaʻoreraʻa o Ietu i tā rātou hara, i nehenehe ai ʻo Ioane ʻia parau ē, ʻa hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua, ʻo tei hōpoi ʻē i te hara tō te ao. Tātou atoʻa i teie mahana. Tātou i teie mahana, noa atu e aha te huru teie hara, ʻo te hara tā ʻoe i rave. ʻAita tā ʻoe e rāveʻa nō te tātahiraʻa i teie hara tā ʻoe i rave i roto ia ʻoe, maoti rā, te hoʻiraʻa ʻoe ia Ietu ra, e ʻo Ietu anaʻe tē nehenehe e faʻaʻore i te reira hara tā ʻoe i rave. ʻIa au i terā manaʻo tā Pauro e parau ra i roto i te Torinetia 2 i te pene 5, te ʻīrava 17, tei roto anaʻe te taʻata i te Metia ra, ʻua riro ia ʻei taʻata ʻāpī. Roto i te parau ē, tei roto anaʻe te taʻata i te Metia ra, terā ia tōna auraʻa, ʻua taui anaʻe ʻoe i tō ʻoe oraraʻa. Terā oraraʻa tahito, e au ia ʻoe ʻia faʻaruʻe, i reira ʻoe e nati ai ia ʻoe i teie oraraʻa ʻāpī tā te Metia i hōroʻa nō ʻoe. ʻO te taime anaʻe te reira e nehenehe ai tā ʻoe hara ʻia faʻaʻorehia, ʻia tiʻaturi ʻoe ē, ʻo Ietu tē nehenehe e faʻaʻore i tā ʻoe hara. Māuruuru maitaʻi, e te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama, e ʻite tātou i te fā ʻo Eria i haere mai ē, mai terā hoa, Papi Willie, tā ʻoe i arataʻi mai i te manaʻo, ʻoia hoʻi te faʻahoʻiraʻa ia i te ʻāʻau o te taʻata i te Atua ra. E, nō te mea, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te manaʻo tā Pauro e pāpaʻi i roto i te Torinetia 2 i te pene 5, haʻamata mai tātou i te taiʻo mai te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra paʻi ē, nā te Atua rā taua mau mea atoʻa ra, ʻo tei faʻafāite ia tātou iāna iho, ia Ietu Metia nei, e ʻua tuʻu mai hoʻi ia mātou i te tōroʻa faʻafāite nei. E aha te auraʻa o terā parau te faʻafāite? Te parau ia o te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa tā tātou e parau ra nā roto i te reo popaʻā ē, la réconciliation. Tōna auraʻa, nā vai e faʻatupu i te parau o te faʻafāiteraʻa? Nā te Atua. E mea nāfea te Atua i te faʻafaiteraʻa i te taʻata iāna ra, mea nā roto ia i te pohe o Ietu Metia. E ʻere atu ra tātou i te taʻata ʻē e te porotia, ʻua riro rā tātou e mau tamariʻi nō te pātireia, herehia e te Atua, hoʻohia tātou i te toto o tō tātou Fatu, e te reira te mea tā Ioane e hinaʻaro ra e parau ia tātou, teie mau taʻata ʻino, ʻaita te Atua i ʻore i here ia rātou, noa atu tō rātou huru, terā ia parau tā te Pīpīria e parau ra ē, here te Atua i te taʻata hara, ʻeiaha rā te hara. E teie poʻipoʻi tē ʻite ra ia tātou e teie mau terona, tei faʻafāriuhia mai i te parau a te Atua, e ʻo tei pāpetitohia, e ʻua fāriʻihia rātou i te here o te aroha o tō tātou Atua, e te reira te fā a Eria, a Ioane, e teie atoʻa te fā ʻĒtārētia i teie mahana, i tano ai tā tātou parau ē, te reo o te tiʻaturiraʻa, tōna auraʻa te piʻi ra, te piʻi ra terā reo ia tātou e faʻaroʻo mai nei ē, ʻa tiʻaturi i te Atua, ʻa hoʻi i roto i te Atua, faʻahoʻihia te taʻata i roto i te Atua, faʻaineine ia tātou, nō te mea hoʻi ē, tē fātata mai ra te parau nō te pātireia mure ʻore. E nō reira Ietu atoʻa i rave mai ai i te parau i porohia e Ioane Papetito, e te reira te parau poro mātāmua tā Ietu i faʻahiti, muri mai i tōna tāmataraʻahia, nā mua ʻoia tāmatahia ʻua papetitohia, tāmatahia i muri mai, tō Ietu haʻamataraʻa i te tāvini, tē parau ra Ietu ē, mau taeaʻe mau tuahine, tātarahapa, nō te mea tē fātata mai ra te pātireia o te Atua, te tātarahapa, e parau faʻahou atu ai tātou ē, te faʻaruʻeraʻa ia tātou, ia tātou, i roto i te Metia. Tā Pauro i pāpaʻi i roto i te Taratia i te pene 2, ʻīrava 20, ʻua faʻatātaurohia atu ra vau, e ʻere atu ra vau teie e ora nei, ʻo te Metia teie e ora nei i roto ia tātou. E ʻia fāriʻi anaʻe tātou i te Metua, te Metia, mai terā taʻata i niʻa iho i te tātauro i pātitihia, mau taeaʻe mau tuahine, ʻua faʻafaitehia ia tātou i roto i te Metia, e tei roto tātou i terā ʻēʻa, terā rēni o te parau nō te pātireia. Papi Willie. Hōʻē ā ia tuparaʻa manaʻo, mai tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻahiti i roto i te Torinetia 2, te pene 5, e te ʻīrava 17, tei roto anaʻe te taʻata i te Metia ra, ʻua riro ïa ei taʻata ʻāpī, ʻua ʻore te mau mea tahito, e ʻua riro te mau mea atoʻa ei mea ʻāpī. Teie nei, e parau paʻi ia tātou ē, e parau paʻi ia tāua i teie poʻipoʻi ē, nā hea e nehenehe ai te hōʻē taʻata o tei mātau i te rave i te peu, taʻa ʻē aʻe i te mea o tā te Atua i faʻaʻite iāna, e taui ai ʻōna. ʻAita atu e mea nehenehe e taui ai terā taʻata, maoti rā, o te hoʻiraʻa i te Atua ra. ʻIa rave mai tātou i te ʻāʻamu nō teie taʻata tā tātou i mātau maitaʻi i te tuatāpapa i tōna parau, ʻoia hoʻi ʻo Pauro i Tareto. ʻO Pauro, ʻo hōʻē teie taʻata o tei mātau nei te peʻe i te hinaʻaro o te mau arataʻi tāna e tāvini ra, ʻoia hoʻi te mau taʻata nō Roma. E te hōʻē mahana, tē haere ra ʻoia nō te faʻaoti hope roa i te mea o tāna i ʻore e faʻaoti, ʻoia hoʻi, tē haere ra e ʻāfaʻi ānei i te mau taʻata e ora ra i roto i teie ʻoire nō Tamateto, e ʻāfaʻi i roto i te fare tāpeʻaraʻa, nō te mea, te poritita tā rātou e rave ra i terā taime, te poritita ïa nō te faʻahauraʻa ïa i teie mau taʻata o tei parauhia te mau taitara nō Roma. E i terā ra iho ā taime tō te Atua paraparauraʻa i tōna ʻāʻau e tau, Pauro, e Tauro, e Tauro, ʻo vai tā ʻoe e hāmani ʻino na, ʻo vau tā ʻoe e hāmani ʻino na. E i roto i terā vairaʻa, tō te Atua tonoraʻa i teie taʻata nei ia Pauro, i roto i te hōʻē vāhi, e reira ʻoia e haʻapiʻihia ai e teie, e teie taʻata rahi ʻo Tamariera te iʻoa, nō roto mai i terā haʻapiʻiraʻa tā Tamariera i nehenehe ai teie taʻata ʻo Pauro ʻia ʻite mai i te Metia. Tātou i teie mahana, e ʻite tātou, e ʻite i te Metia mai te peu e faʻaea nō tātou, ʻo tātou anaʻe. ʻAita atu e rāveʻa e nehenehe ai tātou ʻia fāriʻi i te Metia, ʻia fāriʻi rā tātou i teie parau o tei vaihohia mai i roto i tō tātou ʻutuāfare. Tā māua ïa te ʻorometua ʻo Pauro e tiʻaturi nei i teie poʻipoʻi ē, tē vai nei i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, i teie poʻipoʻi, teie puta o tei parauhia te Pīpīria. E ʻo teie anaʻe puta tē nehenehe e paraparau mai i tō tātou ʻāʻau. ʻO te mea teie puta, e reo teie nō te Atua. I pāpaʻihia ai rāpae au ē, te parau nā te Atua. Mai te peu ē te parau teie nā te Atua, ʻaita atu ïa rāveʻa nō tātou, maoti rā, e haere tātou i te Atua ra. E ʻo te reira anaʻe te rāveʻa e nehenehe ai tātou ʻia māramarama, e rave atu ai tātou i te faʻaotiraʻa, mai tā te Pīpīria e faʻaoti mai ra nō tātou. Māuruuru maitaʻi. E te taʻa ra ia tātou te mau taeaʻe, mau tuahine. ʻIa hoʻi anaʻe tātou i roto i te mau pāpaʻi, pāpaʻihia i te mau ʻaito o te faʻaroʻo. Mai iā Pauro ānei, mai iā Petero ānei, te parau ra ʻo Petero ē, tē tātari nei te Atua i te raʻi ʻāpī, i te fenua ʻāpī. Tōna auraʻa, e mau teie ao. Tātou i teie mahana, e ʻoi tātou ʻia tuʻu i roto i tō tātou feruriraʻa, ʻia au i te haʻapiʻiraʻa, te parau a te Atua i roto i te Hepera, i te pene 11, ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava 13, e mau ʻaito teie ʻo tei pohe i roto i tō rātou faʻaroʻo, mai iā ʻĀparahama mai e tae mai i roto i te parau nō Noa, nō Noa e haere mai ē, ē, i tō tātou tau i teie mahana. E te parau ra Pauro ē i roto i teie nei Hepera i te pene 11, i te ʻīrava 13 ē, te parau ra Pauro, ʻua riro noa tātou e mau rātere i roto i teie nei ao. Tōna auraʻa, mai te peu e rātere tātou i teie nei ao, e ʻere ïa teie ao nō tātou. I te parau ïa tā Ietu i parau i roto i tāna pure, mai tā Ioane i te pene 17, ē, tei roto rātou i teie nei ao, e ʻere rā rātou nō teie nei ao, hōʻē atoʻa ïa tātou. Tei roto tātou, tē ora nei tātou i roto i teie nei ao, ʻaita rā teie nei ao i faʻahereherehia nō tātou i te mea hiʻa ai teie nei ao i roto i te hara. E riro atu ra teie pātireia tā tātou e parau ra o te fenua, ʻo teie ao nō Tātane. E ʻua tano terā manaʻo. Tē parau ra Tātane iā Ietu ē, tūturi noa mai ʻoe, hōroʻa atu au i teie pātireia nō ʻoe. Tē parau ra Ietu ē, ʻua pāpaʻihia. Te pātireia o te Atua, e ʻere ïa teie. Te hōʻē mahana e mau ʻōna. E te parau ra Pauro ē, ʻua riro noa tātou e rātere i roto i teie nei ao. Tō tātou fenua ʻāiʻa, te pātireia ïa. Tā te Atua ïa e hinaʻaro ra nō tātou, e faʻaʻite ia tātou i teie poʻipoʻi ē, ʻua faʻaineine mai te Atua i te hōʻē vāhi maitaʻi roa aʻe nō tātou, e aha tā ʻoe e hinaʻaro ra. Tātou teie nei ao, e hōroʻa mai nō tātou, 80 matahiti, 100 matahiti. I roto i te tau o Noa, o Atamu, 930 matahiti. Teie mahana ʻua poto roa tō tātou oraraʻa. E terā tātou teie nei ao, e hōroʻa nō ʻoe i teie mahana. Tā te Atua ra, tō ʻoe ïa tau mure ʻore. Te tahi ïa tau ʻaita tōna e hopeʻaraʻa. Nō te mea ʻo te Atua iho te tau mure ʻore. E riro tātou e parahi i roto i te tene o te Atua. Tā te Apokalupo i te pene 21 e parau ra. Te Atua riro mai ʻoia e Atua nō tātou, e riro tātou e mau tamariʻi nā te Atua. E te parau ra te Apokalupo i te pene 4 ē, ʻia taʻi tātou nā te Atua e horoi tō tātou roimata. ʻAita e ʻoto, ʻaita e mihi, ʻaita e māuiuiraʻa faʻahou i roto i terā ao. Nounou faʻahou ai ïa tātou i teie ao tā tātou e ora nei. ʻOi vaivai ʻē noa ʻōna nō te hōʻē noa taime. E mau teie nei ao. Terā rā, i roto i te manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi. E te parau ïa tā Ioane i poro, tā māua ia Papi Willie e poro nei ia tātou i teie poʻipoʻi ē, tātarahapa, tē fātata mai ra te pātireia o te Atua. E te parau faʻahou roa ia tātou, i au i te parau tā Pauro e parau ē, e purutia noa tātou i roto i teie nei ao. E haere noa mai tātou nō te hōʻē noa taime, ʻua oti ïa tō tātou parau ʻia tae i te hōʻē taime. E te parau ra rā Pauro ē, i roto i tāna ʻiteraʻa. ʻO vai tei ʻite i teie pātireia? ʻO Aperahama. ʻO vai tei ʻite i teie pātireia i te ātea ē? ʻO Noa. E te mau ʻaito atoʻa o tei pohe i roto i te faʻaroʻo, e te parau ra ē, tē tāraperape ra rātou nā te ātea ē, i terā fenua ʻāpī, tā Petero e parau ra ē, tē tatari nei te Atua i te raʻi ʻāpī, e te fenua ʻāpī. Te auraʻa o terā parau ē, te tatariraʻa, faʻaʻāpīraʻa ïa te Atua i te mau faʻanahoraʻa. Nō reira, Papi Willie, e manaʻo anaʻe vau ē te reira tā tāua parauparauraʻa, teie mau taeaʻe e faʻaroʻo mai nei ia tātou. ʻUa here te Atua ia tātou. Māʻiti tātou i te ora mure ʻore. Māʻiti tātou i te tau mure ʻore. E nāfea tātou i te haere i te Atua, te parau ra Ietu ē, ʻia ʻore ʻoe ʻia fānau faʻahouhia, e ʻore ʻoe e ō i te pātireia o te Atua. Te fānauraʻa, te parau ïa, te vehoraʻa ia tātou, ia tātou iho, e nā te Atua e arataʻi i tō tātou oraraʻa. E ʻia arataʻi te Atua ia tātou, e haere tātou i roto i terā maitaʻi rahi tā te Pīpīria e parau ra ē, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa o teie hepetoma, te parau nō teie vahine, tāna tamaiti ʻo tei pohe, tei faʻatiʻahia mai, mai roto mai i tōna pohe i te ora. Noa atu e pohe tātou i roto i teie nei ao. Terā rā, ʻia fāriʻi tātou i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. Te parau ra ïa Ietu ē, ʻua taʻoto ʻoia i tōna taʻotoraʻa hopeʻa o teie nei ao. ʻA tīaʻi noa atu ai terā mahana tā Pauro e parau ra i roto i te Tetaronia 1, i te pene 4, ʻīrava 16 ē, terā ïa pū, ʻia faʻaʻotohia mai, ʻia tae i taua mahana ra. E ʻo te mau feiā ʻo tei taʻoto i roto i te Metia ra, ʻo rātou ïa ʻo tē tiʻa mai. Nō reira, e au ia tātou ʻia māramarama, tē vai ra te parau nō te pohe, tē vai ra te parau nō te taʻoto. ʻIa taʻoto tātou i roto i te Metia, ʻia pohe tātou i roto i te Metia, te parau ra Ietu ē, ʻua taʻoto terā taeaʻe, ʻua taʻoto terā tuahine, ʻua taʻoto terā feiā ʻāpī, ʻua taʻoto teie tama, ʻua taʻoto tātou i roto i te Metia, ʻa tīaʻi noa atu ai te maitaʻi rahi o tō tātou Atua, Papi Willie. ʻOia. E mea rahi te mau ʻīrava tā tātou e nehenehe e taiʻo nō te faʻaitoitoraʻa iā tātou, ʻia haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau nā te Atua, e ʻo te parau anaʻe nā te Atua ʻo tē nehenehe e arataʻi iā tātou i roto i te tātararaʻa i terā mea e fifi ra i roto i tō tātou roro. ʻIa ʻō mai tātou i roto i te Hepera, Hepera i te pene 10 e te ʻīrava 37. Nā ʻō ra te parau ē, e vāhi iti poto roa te toe nei, e tae mai ai, eʻita e faʻaroaroa i roto i te tupuraʻa o te mau mea atoʻa tā tātou e ʻite nei. Vāhi iti poto roa te toe nei, e tae mai ai tei tae mai. ʻO vai tei tae mai? Tō tātou ia Faʻaora ʻo Ietu Metia. Mea nāfea ʻoia te faʻaoraraʻa iā tātou? ʻIa ʻō mai tātou i roto i te ʻīrava i muri mai, terā ʻīrava e 38. Nā ʻō ra, e teie nei, ʻo te taʻata parau-tiʻa i te faʻaroʻo ra, e ora ia. ʻĀreʻa ʻo tē ʻōrai tiʻa i muri ra, e ʻore roa ia tāʻu ʻāʻau e māuruuru iāna. ʻO vai ia teie parau nei ē, e ʻore roa tāʻu ʻāʻau e māuruuru iāna? ʻO te Atua Metua ia. Te Atua Metua ʻo tei ʻore e hinaʻaro ʻia ʻōrai tiʻa tātou i muri i te parau tā Ietu i vaiiho mai i roto i tō tātou ʻāʻau. I roto i tō tātou ʻāʻau i teie mahana, tātou e faʻaroʻo mai nei i teie faʻaitoitoraʻa e ravehia atu mai roto atu nei i teie pū. ʻO tātou e faʻaroʻo ra i te parau i terā mahana i muri iho i terā mahana, terā hepetoma i muri iho i terā hepetoma, terā matahiti i muri iho i terā matahiti. Tē tae nei tātou i te ʻāfaraʻa o teie matahiti, e aha tō ʻoutou huru? E aha te mea ʻo tei roaʻa mai iā ʻoutou i roto i teie mau faʻaitoitoraʻa e ravehia nei i te mau mahana atoʻa? Maoti rā, te parau ra a te Atua i roto i teie manaʻo i roto i te ʻīrava e 38 ē, e teie nei, ʻo te taʻata parau-tiʻa i te faʻaroʻo ra, e ora ia. ʻĀreʻa ʻo tē ʻōrai tiʻa i muri ra, e ʻore roa te ʻāʻau o te Atua e māuruuru i te reira. Nō reira, faʻaitoito anaʻe tātou, ʻo ʻoutou e faʻaroʻo mai ra i tā tātou faʻaitoitoraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa, faʻaitoito anaʻe tātou i te tuatāpapa i te parau nā te Atua. ʻEiaha tātou e faʻaroʻo faʻahou i terā parau ē, e haere tātou i niʻa iho i te fenua. Mai tā te ʻorometua Paulo i vauvau ihoā iā tātou, eʻita teie fenua e vai faʻahou e a muri noa atu. Tē vai ra te mahana e tūtuʻi te Atua i teie fenua tā tātou e ora nei, e mai te peu ē ʻua haʻamau tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te parau nō teie fenua, ʻo ʻeiaha ia mau ra tātou e teie fenua. Māuruuru Papi Willie, tē fāriʻi ra tātou i teie niuniu. Allô, ʻia ora na. ʻIa ora na ʻorometua. E, ʻia ora na māmā Germaine. E tano atu iā ʻoe Papa Viri. E, ʻia ora na. Māua tā Papa Viri parau tā. Tē nā ʻō ra e Petero 2 pene 3 ʻīrava 9. Eʻita te Atua e faʻaroaroa faʻahou teie tau mai tei mātauhia i mūtaʻa iho. E faʻaoromaʻi rahi rā tōna iā tātou, ʻaita roa ʻoia e hinaʻaro ʻia pohe atu te hōʻē. ʻIa noaʻa pāʻatoʻa rā te tātarahapa. Parau mau roa tāʻu e parau ra, ʻo ʻoutou papa, ʻo ʻoutou ʻorometua. Nā te parau nā te Atua hoʻi e arataʻi, tē parau ra e Torota, Torota i te pene 4 ʻīrava. Nā Torota i te pene 2 ʻīrava 12. I tanu-atoʻa-hia ʻoutou ʻoia atoʻa i te pāpetitoraʻa, i faʻatiʻa-atoʻa-hia hoʻi i reira i te faʻaroʻo i te rāveʻa pūai rahi a te Atua, ʻo tei faʻatiʻa mai iāna mai te pohe mai ra. Haere tātou i roto i te mau arataʻi ʻo tā te Mesia e haʻapiʻi iā tātou. Mai te peu ʻua aʻahia tātou i niʻa i te parau mau mai tāna hōʻē faʻahiti i roto i Torota i te pene 2 ʻīrava 6 i te 7. E tēnāna, ʻua fāriʻi ʻoutou i te Fatu i te Metia ra iā Ietu, ʻia haʻapaʻo ʻoutou i tāna. ʻIa aʻahia i roto iāna, ʻia patuhia i niʻa iho iāna, e ʻia pāpū ʻoutou i te parau faʻaroʻo, mai te haʻapiʻi atu iāna, e ʻia rahi atu te reira mā te haʻamaitaʻi. E aha te ʻohipa i tupu i tō tātou oraraʻa, ʻorometua? Tē parau ra Torota i te pene 1 ʻīrava 10 e te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra, ʻia au tō ʻoutou haere i te Fatu i te mau mea atoʻa e māuruuru ai ra, ʻia tupu te mau ʻohipa maitataʻi iā ʻoutou, e ʻia rahi hoʻi tō ʻoutou ʻite i te Atua. E te ʻīrava 14, te parau ra Paulo ē, nōna e noaʻa ai tō tātou ora, te hara i faʻaorehia ra i tōna ra toto. Mea nehenehe te parau nā te Atua mai tāʻu ra e paraparau ra, ʻorometua. E te parau ra ʻOhipa te pene 9 ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra te Fatu iā Paulo, tē nā ʻō mai ra ʻoia ē, e haere ʻoe, e fāriʻi māʻiti hoʻi ʻoia nāʻu, e hōpoi i tāʻu iʻoa i mua i te aro o te mau ʻētene ra, e te mau hui ariʻi atoʻa e te tamariʻi hoʻi o ʻĪteraʻera. E paʻi ia tāʻu ra e rave ra, ʻorometua, i te mau mahana atoʻa te pū haʻapurororaʻa Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. Mea au, au roa nā te taʻata e faʻaroʻo mai tō ʻoe ra reo, e faʻanahoraʻa a te Atua. Tātou faʻaroʻo mai te faʻaʻohipa maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Nō reira, Māmī Jaime, tē faʻaea i tō ʻoe māmū, tō ʻoe vaha, tō ʻoe vaha, e paraparau nō Māmī Jaime iā ʻōrua ʻo Papa Viri mau mahana atoʻa. Tēnā te ʻō poto mai mua, ʻorometua, tō mau tupaʻa ua ʻō roto iā mea iā Claude. Te reira. Ia nō. Te reira. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, tō ʻoe fāriʻiraʻa mai teie poroʻi. ʻO te mea tē mihi ra teie mau taeaʻe iā ʻoe, Māmī Jaime. Tē haere ra tātou i mua, e ʻia hoʻi tātou i roto i terā manaʻo, mau taeaʻe, mau tuahine, e piʻiraʻa teie tā Ioane e piʻi nei. Mai tā te mau merahi atoʻa e piʻi nei iā tātou i teie poʻipoʻi, e ʻia taiʻo tātou i roto i te ʻĀpōtarupo i te pene 19, ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻua parau mai ra ʻoia te merahi, ʻa pāpaʻi na, e ao tō tei parauhia e haere mai i te ʻamuraʻa māʻa ruʻi faʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio. E aha te auraʻa o teie parau? E tītau-manihini-raʻa teie tā te Atua e hōroʻa nei i roto i tāna mau merahi. ʻO vai teie mau merahi e parauhia ra? Teie ia reo tā tātou e faʻaroʻo nei. Te parau ia te Atua. Te reo te tiʻaturiraʻa. I te faʻaʻiteraʻa iā tātou e faʻaroʻo mai nei ē, ʻua tītau manihinihia tātou, ʻia ʻāmui atu i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa o te ʻĀrenio. ʻO vai tei tītauhia, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao. Pauroa tātou, ʻua tītau manihinihia, carte d'invitation, teie tā te Atua e hōroʻa nei, e tītau nei iā ʻoe teie poʻipoʻi, ʻia haere mai i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. Haʻamanaʻo atu ra vau i te tahi parabole, parabole teie tā Ietu i faʻahiti. ʻIa taiʻo tātou i teie parabole, te parau ra teie parabole, e faʻaauhia te parau o te pātireia i te hōʻē ariʻi, ʻo te hinaʻaro e faʻatupu i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa nō tāna tamaiti. I roto i te Mataio te pene 22. E aha tā teie ariʻi i rave? Mai iā tātou atoʻa, faʻatupu anaʻe tātou i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa o te tamariʻi nei, e faʻatae hoʻi tātou i te tahi parau tītauraʻa, ʻia haere mai i te fētiʻi, te mau hoa atoʻa ʻia haere mai i roto i teie ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, faʻatupu tātou i te ʻoaʻoaraʻa o nā tamariʻi e tāʻatihia ra. E teie ariʻi, te parau ra ʻo te hinaʻaro ra ʻoia, te hinaʻaro e faʻatupu ra ʻoia i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa nō tāna tamaiti. Tono atu ra i tōna mau tāvini. Tono i tōna mau tāvini, haere. Haere tītau manihini i te mau taʻata atoʻa e haere mai i roto i teie ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. Tonoraʻa i te tonoraʻa mātāmua, ʻaita, peʻapeʻa. Peʻapeʻa te ariʻi. Nō te mea te mau feiā i manaʻohia e tītau iā rātou e haere mai i teie ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, ʻaita rātou i tae mai. ʻUa parau atu i niʻa i te mau tāvini, ʻei, ʻa parau atu i te ariʻi ē, e ʻohipa tā mātou, ʻaita tō mātou taime. ʻAita tō mātou taime haere i te Atua ra. ʻOhipa roa mātou, terā te ʻenemi, terā te faʻanahoraʻa a Tātane. Faʻaʻohipa noa iā tātou i te mau mahana atoʻa, ʻia ʻore tō tātou hiroʻa, ʻia ʻore tō tātou feruriraʻa, ʻia hoʻi i roto i te parau a te Atua. Tei roto tātou i te tapihoʻoraʻa o teie nei ao. Te ʻimiraʻa i te, ʻaita e parau ra mea ʻino, mea maitaʻi, nō te mea te reira hoʻi tō te Atua hinaʻaro. Terā rā, ʻua rahi roa rā te taime, tō tātou mau taime, i te haʻapaʻoraʻa i tō tātou hinaʻaro. ʻUa tītau teie ariʻi, ʻaita teie mau taʻata i tae mai. Peʻapeʻa. Teie mau taʻata i tītau-manihini-hia, e parau paʻi vau e Papi Willy, e invité spécial teie mau tamariʻi, teie mau taʻata, e VIP. ʻAita rā teie mau VIP i fāriʻi paʻi i teie tītau-manihini-raʻa, pātoʻi atu ra, e parau atu ra. E, nō te aroha rahi hoʻi te Atua, mai tā ʻoe māmī Germaine e parau ra, e faʻaʻoromaʻi rahi tō te Atua. Tono faʻahou atu ra te piti o te tonoraʻa. Nō te mea ʻua hinaʻaro hoʻi te Atua i teie mau VIP ʻia haere mai. Terā rā, te piti o te tonoraʻa. E aha te ʻohipa tā rātou i rave? ʻUa taparahi rātou i te mau tāvini a teie ariʻi. Ei, ia, ia, ia. Nā ʻō ra ïa te ariʻi ē, VIP mā, invité spécial mā, ʻaita ʻoutou hinaʻaro e haere mai. Tono faʻahou atu ra Ietu te Atua, te ariʻi, i te toru o tōna mau tāvini, haere nā roto i te mau aroā, e ope mai i te mau taʻata atoʻa, e parau ia rātou e haere mai i roto i teie ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. ʻO vai te reira mau taʻata, ʻo vau ïa teie poʻipoʻi. Nō te mea ʻo vai terā mau VIP, ʻo ʻĪteraʻera. ʻAita ʻo ʻĪteraʻera i hinaʻaro e fāriʻi i terā tītau-manihini-raʻa. Nā ʻō ra ïa te Atua, niʻa hoʻi ia Tauro ē, Tauro, riro mai nei ʻoia ʻo Pauro, riro mai nei ʻo Pauro ei perofeta nō te mau ʻētene. Riro atu ra te ʻevaneria i roto i te mau ʻētene. I te taime ʻia pēhihia ʻo Setefano i te ʻōfaʻi. ʻUa matara te ʻevaneria i roto i te mau ʻētene. Nā vai i pēhi ia Setefano i te ʻōfaʻi? Nā tōna iho ā mau pupu taʻata. E aha tā Setefano e parau ra, tē piʻi ra ʻōna i teie mau tamariʻi a te Atua, tātarahapa, ʻa hoʻi i te Atua ra, ʻaita rā. Pēhi atu ra rātou i te ʻōfaʻi, niʻa iho ia Setefano. Toru matahiti nā mua ʻo Setefano e pēhihia, faʻatātaurohia te Tamaiti a te Atua. Nā vai, nā teie noa hoʻi mau taʻata. Vai noa hoʻi terā ʻevaneria i roto ia ʻĪteraʻera. ʻAita te Atua i hinaʻaro ʻia tātara terā ʻevaneria. I roto rā i muri, e toru matahiti i muri mai, tō Setefano pēhiraʻahia i te ʻōfaʻi. Parau tohu terā. E riro te ʻevaneria i te haereraʻa i roto i te mau ʻētene. Māʻitihia mai nei ʻo Pauro ei ʻāpōsetolo nō te mau ʻētene. E tē taʻa ra ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine. E reira tō Korenerio mā te ora mai. E reira tātou i te ora mai. Terā ïa parau, haere nā roto i te mau aroā atoʻa. E ope mai te piriʻoʻi, te matapō, te aha atu, te aroha terā o te Atua. Tōna auraʻa e ʻere noa atu ra nō ʻĪteraʻera, nō tātou ïa teie mahana, terā ïa Papi Willy parau ra ē, ʻua riro tātou ʻĪteraʻera i te pae vārua i teie mahana, nā roto i tō tātou faʻaroʻo i roto i te Mesia. ʻUa riro, te vāhi fifi rā, te vāhi fifi rā, te haʻamataraʻa ïa te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. Tomo mai nei te ariʻi i roto i teie piha tāmāʻaraʻa, i te taʻata. ʻIte ra ïa te ariʻi ē, ʻaita. Tē vai ra hōʻē tei faʻasaka noa atu i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, ʻaita i ʻahu mai te ʻahu tā Ioane e hinaʻaro ra i te hōroʻa mai. ʻAita. ʻUa rave noa ʻōna i tōna ʻahu mahana, nō te haereraʻa ïa i roto. Te huru ïa o Atamu rāua Eva, te taime hara i teie nei ao. ʻUa fatu rāua i tō rāua ʻahu iho. ʻAhu mahana terā, e ʻahu pō terā. Nā ʻō ra ïa te Atua ē, Atamu, ʻa tātara te reira. Hōroʻa atu ra te Atua i te ʻārenio, taipe te reira nō Ietu. Fatu ihora te Atua i te tahi ʻahu, faʻaʻahu atu ra ia Atamu rāua Eva, ʻo te Mesia terā. ʻAita rā teie taʻata e hinaʻaro i te ʻahu faʻaʻahu i hōroʻahia mai e teie ariʻi. ʻUa ʻahu mai ʻōna i terā ʻahu mahana, terā ïa mau ʻahu tō tātou, terā huru tō tātou i te mau mahana atoʻa. ʻAita te Atua e hinaʻaro, terā ïa parau tā Ioane e parau ra, e tātarahapa, tōna auraʻa, e taui tō tātou huru. Taui. Tōna auraʻa, i vaiiho i te Vārua Maitaʻi e taui, e ora anaʻe ia tātou, nō te ora, nō te pātireia. E teie taʻata, faʻasaka, e ʻua tomo hoʻi, ʻua tae hoʻi paʻi ʻōna i roto, nā ʻō ra ïa ʻōna ʻua oti, e ʻua oti i roto i te anairaʻa, haereraʻa mai te ariʻi, nā ʻō ra ïa te ariʻi e tōna mau tāvini, haru iāna, hōpara atu i rāpae. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, te pātireia o te Atua, e ʻere te pātireia faʻasakaraʻa, eʻita tātou e ō hape noa, e au tātou ʻia peʻe maitaʻi i te mau faʻanahoraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra. Faʻatae mai te Atua ia tātou i teie poʻipoʻi, i teie parau tītau-manihini-raʻa, ʻia haere tātou i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa o te ʻārenio. E teie faʻaipoiporaʻa, faʻaipoiporaʻa ïa i tāna Tamaiti. Tātou te ʻĒkālesia. ʻUa riro tō tātou tino ei hiero nō te Atua. Faʻaipoipo tātou i te Atua. Nō reira, teie mahana, e aha te mea e au ia tātou ʻia rave i teie poʻipoʻi? Nāhea tātou i te faʻaineineraʻa ia tātou i reira tomo? E vehi ia tātou i terā ʻahu faʻaʻahu tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou. ʻEiaha tātou e haere i terā ʻahu tāmahana tō tātou, e parau mai te Atua ia ʻoe, ʻaita, tō taeaʻe, ʻeiaha ʻoe e ʻinoʻino, ʻeiaha ʻoe e ʻinoʻino. Nō reira, mau parau paʻari anaʻe teie tā māua e hinaʻaro ra e faʻatae ia tātou i teie poʻipoʻi. Terā ïa tōna ra e faʻaroʻo. Mau taʻahiraʻa tē au ia tātou ʻia rave. Parau ai Ietu ia Nikodemo, Nikodemo, ʻia ʻore ʻoe ʻia fānau-faʻahou-hia, e ʻore ʻoe e ō i roto i terā pātireia, Papi Willie. E, ʻia rave mai te manaʻo turu ra i te reira mau manaʻo tā ʻoe e parau ra, i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, te ʻīrava 6 e te ʻīrava 7. Nā ʻō ra paʻi te parau, e hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maueraʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa ra, e i poro ra atu i te feiā atoʻa e pārahi i te ao nei ra, te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. E aha tā Ioane e ʻite nei i roto i te parau, maoti rā, te hōʻē ïa merahi i te maueraʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa. E aha teie ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa? Te parau ïa nā te Atua. Te parau nā te Atua, ʻo tā te taʻata māʻohi i teie mahana e hinaʻaro ra e tuʻu i te hiti, e tuʻu mai i tā rātou i niʻa iho, e ʻere mai te reira ïa te parau nō te faʻaoraraʻa, e mea mā. Parau nō te faʻaoraraʻa, e haʻamau tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te taʻatoʻaraʻa o te parau nā te Atua. Mai te peu e tē piʻi mai ra te Pīpīria ia tātou ē, ʻua ʻite ʻo Ioane i te hōʻē merahi i te maueraʻa nā rōpū i teie nei reva. Mā te ʻevaneria i te vairaʻa o te parau ïa nā te Atua. E aha tā te parau nā te Atua e faʻahiti mai ra? Terā ïa i roto i te ʻīrava 7, i te piʻi-hua-raʻa te reo ē, mataʻu i te Atua. Faʻahanahana atu iāna, nō te mea ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. Haʻamori ʻoutou iāna ʻo tei hāmani i te raʻi e te fenua e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Terā te tītauraʻa e tītauhia mai ra ia tātou i teie mahana, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻariro, iāna ʻo tei hāmani i te raʻi, iāna ʻo tei hāmani i te tai, iāna ʻo tei hāmani i te fenua nei, iāna ʻo tei hāmani i te mau mea atoʻa e tae noa atu i te pape pihaʻa, terā tā tātou e haʻamori. ʻO vai teie ʻo tei hāmani te raʻi e te fenua e te tai, e te mau mea atoʻa? ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te Ioane i te pene 1, te ʻīrava 1, e ʻite ïa tātou ē, ʻo Ietu teie. Mai te peu ē, ʻo Ietu teie, teie ïa tā te Pīpīria e parau mai nei ia tātou ē, e haʻamori tātou iāna. Haʻamori tātou iāna nō te mea, nāna i hāmani i te raʻi e te fenua e te tai, e te mau pape pihaʻa. ʻAita atu e mea tā tātou e nehenehe e haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i teie mahana, ʻeiaha e haʻamau i roto i te parau parau-noa-hia. ʻEiaha roa atu, e haʻamau rā tātou i roto i te parau pāpaʻihia, nō te mea te parau pāpaʻihia, nō ʻō mai ïa i te Atua ra te mau manaʻo, ʻo tē nehenehe e faʻaitoito e tauturu ia tātou i teie poʻipoʻi. E, ʻoia mau, nō reira, e terā te mau parau rarahi nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati i teie hepetoma taʻatoʻa. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, ʻua hoʻohia, ʻua faʻaʻite-faʻahou-hia tātou i roto i te Atua. ʻUa hāmani te Atua i te tahi ʻēʻa turu nō tātou. E taua ʻēʻa turu ra, te tātauro ïa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E nā niʻa iho tātou i te reira ʻēʻa, ʻia haere atu i te Atua ra. I parau ai Ietu, i niʻa iho i teie manaʻo i uihia, i niʻa iho ia Ietu i roto i te Ioane, te pene 14, ʻīrava 5. Faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou, mea nāfea i haere i taua vāhi ra. Te parau ra Ietu, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, e ʻoia te ora. Nō reira, te vāhi fifi i teie mahana, mea rahi te mau faʻaroʻo e parau nei i te parau nō Ietu. E, te uiraʻa ïa tā Ietu i ui, ʻo vai rā vau nei i tā ʻoutou nei parauraʻa? ʻO vai rā? ʻO vai? ʻIa hiʻo tātou i roto i te mau ʻētāretia, i roto i tō tātou mau fenua, te parau nei rātou i te parau nō Ietu. Te faʻateitei nei rātou i te parau nō Ietu. ʻO vai rā tā tātou hiʻoraʻa nō terā Ietu? Terā ïa parau, terā ïa Ietu te parau, ʻo tē here iāʻu ra, haʻapaʻo ïa i te hinaʻaro o tō tātou Metua i te ao ra. Tōna auraʻa e hoʻi ïa tātou i roto i te parau a te Atua, nō te faʻaʻite mai ia tātou ē, e aha tā Ietu mau faʻaueraʻa ia tātou i teie nei mahana. ʻIa taiʻo tātou i roto i te tahi manaʻo tā Pauro i pāpaʻi i tō Tetaronia, te parau ra Pauro ē, e tupu te taiva i te rahiraʻa. E aha terā mau taiva e parauhia ra? Te mau haʻapiʻiraʻa hape ïa. E terā, hinaʻaro tātou e ʻite ʻo vai mau ā terā Ietu, terā ïa Ietu te haʻapaʻo i te hinaʻaro o tōna Metua. E aha terā mau taiva ʻo tē tupu i roto i te anotau hopeʻa? ʻEiaha tātou e ʻinoʻino mai. Te parau ïa nō te papetitoraʻa o te mau feiā ʻo tei pohe. E ʻere te reira nā te Atua te reira mau parau. Terā nei terā Ietu tā ʻoe e haʻamori ra. Te parau nō te aha? Te parau paha nō te papetitoraʻa i te mau ʻaiū. E ʻere ïa tā Ietu e haʻapiʻi ra. E mea rahi atoʻa te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e paraparau. E ʻia nehenehe, ʻia hinaʻaro ʻoutou ʻia ʻite ʻo vai mau rā terā Ietu tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra, e hoʻi ia tātou i roto i tāna parau. Tei roto i te pure a Ietu, i roto i te Ioane, i te pene 17 ʻīrava 3. Tē parau ra paʻi Ietu ē, te Metua, niʻa hoʻi teie mau pipi tāna ē, ʻāreʻa te ora mure ʻore, ʻo te ʻite ia, terā paʻi parau ʻite. E te taʻo parau au roa, mea tano roa, terā ia parau te mātau ā. ʻĀreʻa te ora mure ʻore, ʻo te mātau. Nā roto i te reo popaʻā, terā ia reo parau e connaître. Te mātauraʻa i te Atua, te hoʻiraʻa ia i roto i tāna parau. Nō te mea i roto noa hoʻi i teie pene, ʻia tātou e hōroʻa paʻi, e hoʻi tātou i te ʻīrava 17, tē parau ra paʻi Ietu ē, te Atua, haʻamoʻa ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe na, ʻo tō parau na, te parau mau. Tōna auraʻa ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite, ʻia mātau ʻo vai terā Ietu. Haʻu ia tātou i roto i te parau a te Atua, e nā te parau a te Atua e haʻapiʻi ia tātou. Nō reira, mea nehenehe maitaʻi tā tātou parau. Nō reira Tavita i roto i tāna pure i nā ʻō ē, tē haʻaputu nei au i tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāʻau, ʻia ʻore au ʻia harahia iā ʻoe. Rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama nō tōʻu nei mau haereʻa. E teie taramo nehenehe roa tā Tavita i pāpaʻi. Te taramo poto roa o te Pīpīria, te taramo 117 ia, te taramo roa raʻa o te Pīpīria, te taramo ia 119. I rotopū te taramo 117 e te taramo 119, tē vai ra ia terā taramo 118. E te parau ia tā Ietu, tā Tavita e parau ra ia tātou i teie poʻipoʻi i roto i te ʻīrava 8, haʻapiʻiraʻa nō tātou. Tē nā ʻō ra Tavita ē, mea maitaʻi aʻe te tiʻaturi iā Iehova i te tiʻaturi i te taʻata. Mau taeaʻe, mau tuahine, e hoʻi i roto i te parau a te Atua, e te reira te rōpūraʻa o te parau a te Atua. Mea maitaʻi ia tātou i te tiʻaturi i te parau a te Atua, tuatāpapa anaʻe ia tātou i te parau a te Atua, Papi Willie. E, hōʻē mea tāʻu i hinaʻaro ra i vaiiho mai i roto paʻi i tō tātou hiʻoraʻa i teie poʻipoʻi nei. Terā ia parau faʻaitoito tā te ʻāpōsetolo Pauro e parau ra i roto i te Hepera, Hepera i te pene 9, i te ʻīrava 28, e ʻīrava taiʻo pinepinehia teie ʻīrava e tātou ā. Nā ʻō ra paʻi teie ʻīrava ē, ʻoia atoʻa te Mesia, ʻa hōʻē aʻenei ʻoia pūpūraʻahia i tūtia, ʻia hōpoi ʻē ʻoia i te hara a te taʻata e rave rahi. E fā mai ā ia ʻoia nō te piti o te fāraʻa mai, ʻeiaha rā e tāraʻehara faʻahou, ʻia ora rā te feiā atoʻa e tīaʻi atu iāna ra. Mea māramarama maitaʻi te ʻīrava i ʻō nei. Nō reira tātou i teie mahana, tātou e faʻaroʻo mai ra i tā tātou faʻaitoitoraʻa nō teie poʻipoʻi. Mai te peu e ʻite tātou i te parau nō Ietu, faʻahiti pinepinehia te parau nō Ietu i roto i teie puta nei ʻo tē parauhia ʻo te Pīpīria. Terā ia tā Ruta e faʻahiti ra i roto i te Ruta i te pene 24, i te ʻīrava 44. E ʻere ānei i tōʻu pārahiraʻa i rotopū ia ʻoutou, ʻua faʻaʻite atu na vau ia ʻoutou ē, e au tōʻu parau ʻia pāpaʻihia i roto i te ture a Mōte, i roto i te mau perofeta, e i roto i te mau taramo. Tā tātou i teie nei, te reira mau parau, ʻaita teie mau parau hohoraʻa i reira paʻi au. E rave ʻē nei ia ʻoutou ʻia ʻite i te faufaʻa rahi o teie mau parau e faʻaʻitehia atu nei mai roto atu i teie pū, mau terā ʻa heheu i tā ʻoutou Pīpīria e vai ra i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare. ʻIa au ia i teie manaʻo tā Pauro e faʻahiti ra ē, ʻoia atoʻa te Mesia, ʻa hōʻē aʻenei ʻoia pūpūraʻahia i tūtia, ʻia hōpoi ʻē ʻoia i te hara a te taʻata e rave rahi. Tō Ietu haereraʻa mai roto i teie nei ao, nehenehe tātou e parau ē, ʻua 2000 matahiti i maʻiri aʻenei i teie nei, e aha tā Ietu ʻohipa i haere mai, nō te faʻaʻiteraʻa ia i te huru o te Atua mau roto i te oraraʻa o te taʻata, ʻo tei orahia mai mai te tau mai, e tae roa mai i teie mahana. I teie mahana i muri iho, ʻua pohe ʻo Ietu i niʻa i te tātauro, e ʻo tā Pauro ia e hinaʻaro nei te faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou ē, ʻua tiʻa ʻo Ietu, e ʻua hoʻi pīhaʻi iho i tōna Metua, e i roto i teie ʻīrava ʻo tāna i faʻahiti i roto i te pae hopeʻa o te ʻīrava 28, tē nā ʻō ra ē, e fā faʻahou mai ai ʻoia, ʻo te piti o te fāraʻa mai. ʻUa fā mai ra ʻoia i te taime ʻa fānauhia mai ai ʻoia, e te 31raʻa o tōna matahiti ʻua hoʻi ʻoia i te Atua ra, e mā te hoʻiraʻa i te Atua ra, teie tā tātou e faʻaroʻo mai, tō tātou ʻorometua i te faʻahitiraʻa inanahi ra, mā te parau ē, haere au e faʻaineine i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. E ʻua oti anaʻe i te faʻaauhia e au te hōʻē vāhi nō ʻoutou, e hoʻi mai au e arataʻi ʻoutou i ʻōʻu ra, i reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e pārahihia e au ra. Teie ia tā Pauro e hinaʻaro nei e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou, mā te faʻahiti i te parau ē, e fā mai ai ʻoia nō te piti o te fāraʻa mai, ʻeiaha rā e taʻuma faʻahou i niʻa i te tātauro, ʻia ora rā te feiā e tīaʻi atu iāna. Mai te peu ē tātou i teie mahana, tē hinaʻaro nei tātou ʻia faʻaora te Atua ia tātou, ʻa tīaʻi anaʻe i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, e nā roto anaʻe i te reira rāveʻa, ʻo te rāveʻa tā te Atua e vaiiho mai nō tātou, ʻia nehenehe ʻia faʻaorahia, ʻia nehenehe tātou e faʻaorahia. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo pūʻohuraʻa tā ʻoe e hinaʻaro ra e pūʻohu, e piʻiraʻa nō tātou i teie mahana, i faʻaotiraʻa tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi? ʻAita atu e pūʻohuraʻa tā tātou e pūʻohu, maoti rā e hoʻi mai ia tātou i roto i te Ruta i te pene 1, te ʻīrava 17. Roto i te Ruta i te pene 1, te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra te parau ē, ʻia tae hoʻi i taua mahana ra, e haʻaputu ai te mau metua i te ʻāʻau o te mau tamariʻi, e nā reira atoʻa hoʻi te mau tamariʻi i te haʻaputuraʻa i te ʻāʻau o te mau metua, ʻia nehenehe rātou ʻia riro ei hōʻē, e reira te Atua e faʻatupu ai te hōʻē nūnaʻa nō te faʻaineineraʻa, nō te tītīʻairaʻa i taua ariʻi e hoʻi mai ra. Taua ariʻi e hoʻi mai ra, tō tātou ia Faʻaora, tā tātou e tīaʻi nei. Māuruuru maitaʻi e Papi Willie, terā mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou ia pūʻohuraʻa o tā tātou ʻāparauraʻa i teie poʻipoʻi i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, mea faʻahiahia maitaʻi hoʻi te parau a tō tātou Atua, tei mua atu ʻōna i te monamona o te meri, ʻia ʻamuhia e tātou, e ʻia arataʻihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, mea faʻahiahia te maitaʻi rahi o te parau a tō tātou Atua. Tē haʻamanaʻo ra paʻi ʻoe i terā mahana, i muri mai i te 40raʻa o te mahana o Ietu i pīhaʻi i tāna mau pipi, tōna tiʻaraʻa mai, mai roto mai i te taʻoto. E ʻua ineine Ietu nō te hoʻi i roto i te vāhi tāna e tiʻa mai ra nō tātou i teie mahana, te vāhi moʻa roa o te tetene, e ʻo te riro ei ārai nō tātou. E tē ārai noa ra, ʻaita te ʻohipa a Ietu i oti, tē faʻatupu noa ra ʻōna i te ārairaʻa nō tātou i mua i tō tātou Metua i te ao ra. E i te hōʻē taime, e tō Ietu hoʻiraʻa i roto i te reva, ʻua tūtonu noa te mata o te mau pipi. E i roto i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra paʻi terā reo, e te mau taʻata nō Tarirea nei, e aha ʻoutou e tiʻa noa ai i tiʻatonu maoro noa i niʻa i te raʻi? ʻO Ietu nei ā, ʻo tē revahia nei i niʻa i te raʻi, e hoʻi mai ā ʻoia mai te reira atoʻa. Mai iā ʻoutou e ʻite iāna i te revaraʻa atu i te raʻi ra. Mau taeaʻe, mau tuahine, terā tā tātou parau. ʻEiaha tātou e vare i te taʻata i te parauraʻa ē ʻua hoʻi mai Ietu. ʻIa hoʻi anaʻe mai tō tātou Fatu Ietu Metia, nā roto i te hanahana, te pūai rahi e tāna mau merahi. Nō te mea tē vai ra te mau taʻata e parau ra ʻua hoʻi vārua mai Ietu, ʻaita. ʻIa hoʻi anaʻe mai Ietu, e ʻite te mata taʻata ia Ietu i te hoʻiraʻa mai, nā poro e hā o teie nei ao. E ʻite rātou i terā Ietu e fā mai nei. Te parau ia a te mau merahi, parau i niʻa iho i teie mau taʻata nō Tarirea, e ʻo tātou i teie poʻipoʻi. Terā Ietu i reva iho nei, hōʻē ia faʻanahoraʻa ʻia hoʻi mai ʻōna. ʻIa hoʻi mai ʻōna, Papi Willie, mai tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, ʻeita ʻōna e fānau faʻahouhia i roto i te fātene o te fāriʻiraʻa maʻa a te ʻānimara. Hoʻi mai rā ʻōna i roto i tōna hanahana, haʻamau te tahi pātireia mure ʻore nō tātou. Pūʻohuraʻa, tē nā ʻō ra ʻo Ietu, tē nā ʻō ra ʻo Ioane, mātou atoʻa ia teie poʻipoʻi, tē nā ʻō ra ē, tātarahapa, tē fātata mai nei te pātireia o tō tātou Fatu Ietu Metia. Pārahi ānei. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.